Liên tiếp cái sự xảy ra trên thế giới nau ra. Thì dăn Brah Ndu, tĭng nâm nau yô̆ Păng, ăn neh ntu đăp mpăn mâu lah mâu. Thì tĭng nâm nau yô̆ Kôranh Brah. Jêh ri he nây jêh ri he uănh ngai, jêh ri he uănh đŏng tâm rnăk sa, êng rnăk sa, êng đŏng nau geh nau jŏk, êng đŏng nau tât jêr. Gâp mĭn lah mbu nơm mbơh tâm nkoch he tâm tăng nau nây. Tơlah mbu nơm mâu tâm mbơh tâm nkoch, he mâu gĭt ôh jêng, lah ueh lơn ăn he tâm mbơh, gay ma tâm gĭt tâm kan nau bu sơm. Yor lah tâm khay 11, 12 aơ, tâm ngih Brah he, ăp kăn nau mprơ, ndrăp nar Thanksgiving, nây ma nar Noel. Tĭng ma jŭm dăm ŭch ôp, ôi aơ. Jêh ri tâm pơh sinăp aơ, he jêh nti nau mprơ lah mâu hŏ, gâp mĭn lah tĭng jŭm dăm tiah, ueh lơn lah nti ơm, nây păng ueh lơn đŏng. Gay ma he gĭt ndrăp nau mprơ ndơ ôh. Jêh ri gay ma he gĭt tâm program nây. Nây jêng gâp sĭn lah ăn nau nây. Lĕ mâu phung chroh he, mông aơ he mbơh sơm đŏng. Ma ngih Brah he, ăn đăp mpăn tâm nar Noel. Năm aơ. Ŭch mời jă Kôranh Đam Ti, Phó Hội trưởng, njuăl email păng eo sĭn lah ôh jêng. Ta gĭt mbơh sơm ăn ma păng đŏng. Nâm nau păng sĭn lah ta jêng gâp đŏng mbơh ma nau he. Nây yơh jêng nau he mbơh nkoch. Tâm mông aơ đŏng he uănh ntil nau Brah Ndu ngơi. Tâm nơm ndrôl sât nau Brah Ndu ngơi, Kôlôs, nkô̆ 2, bơh trong 1 tât trong 7. Jêh ri mbu nơm geh ndrôl sât nau Brah Ndu ngơi, ăn he pap ta nây, mâu lah nây uănh ta kalơ nây. Năng ai nau rblang ndrôl sât ơm, ndrôl sât mhe, rblang nây năng ai êng êng. Êng êng nau rblang Êđê, ta nây khân êng srôl uănh, nau Yuăn, mâu lah nau Mi, mâu lah nau Bunong, gay ma he saơ ndrel tâm nau Brah Ndu ngơi ôi aơ. Tâm ndrôl sât nau Brah Ndu ngơi ôi aơ, he uănh ndrel, gâp dăn răk, ta dăn ăp nuih păng ra slide ta ơi. Pô aơ gâp ŭch khân may gĭt mâm nau gâp tâm lơh ma lĕ nuih n'hâm ăn ma khân may, ma phung Laôđisê jêh ri ma phung mâu saơ măt gâp ma rnglay săk. Gay ăn nuih n'hâm phung nây dơi geh nau bônh leng. Jêh ri sŏk nau rŏng ma nau tâm rnăp. Gay geh âk nau gĭt mĭn, bêng ler ma nau nây. Tât geh gĭt rbăng nau khlay ndâp Brah Ndu, nâm bu Brah Krist. Trong 3 đŏng tât ma tâm tưng nây. Tâm Păng yơh hŏ pôn jêh lĕ rngôch nau khlay ndâp ma nau gĭt mĭn gĭt rbăng. Gâp lah kuă, gay lơi ăn geh bunuyh ƀư vĭ vĕ jêh ri mplư ndơm khân may. Khât lah nglay săk gâp gŭ ngai, ƀiălah huêng gâp ăt hôm gŭ ndrel ma khân may. Saơ tâm khân may dak ngrăp rin, rjăp jêh, jêh ri nau chroh gŭ nâp jêh tâm Brah Krist, gâp maak răm ngăn. Khân may hŏ dơn jêh Kôranh Brah Yêsu Krist. Jêh ri chuă khân hom tâm Păng pô nây. Sŏk hom reh jêh ri rdâk mpon tâm Păng. Sŏk nau chroh ƀư mpon ăn nâp tĭng nâm khân may hŏ ntĭm nti jêh. Jêh ri ăn bêng ler ma nau tâm rnê. He yơk nau Brah Ndu ngơi tâm trong tơm, he răk ndrel ta nây, gâp răk lor, ning uănh ta nây, jêh ri he saơ. Khân may dơn jêh Kôranh Brah Yêsu Krist, jêh ri chuă khân hom tâm Păng pô nây. Kôlôs nkô̆ 2 trong 6, he răk tâm pe ntil nau ngơi grup ndrel. Nguay, bar. Khân may dơn jêh Kôranh Brah Yêsu Krist, jêh ri chuă khân hom tâm Păng pô nây. He răk nau bu năch đŏng. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live in him. He răk nau Yuăn đŏng. Anh em đã nhận được. Lah ueh ma Brah Ndu Kôranh Brah. Ma khân ngăn ngên ơ Brah Ndu. Yor nau maak mpôl phung kon jêh nau mui mprơ. Jêh ri hên sŏk đŏng nau nhhơr. Jêh nau nây đŏng ơ Kôranh Brah, mâu geh hên văch tât ma nau iăt nau May ngơi. Nau May ngơi aơ jêng nau ngơi Brah, nau ngơi rêh. Ăn hên blao rkêng tôr, gay ma hên dơi sa kah vah nghi. Aơ yơh jêng ndơ sa rêh ma huêng mpôl phung kon. Ndơ sa ma rnglay săk mâu geh bah ôh âk ntil. Hên sa âk ntil. Jêh ri lŏ geh nau khât đŏng. Ma mbu nơm sa nau May ngơi. Nhôt nau May ngơi. Rêh đah nau May ngơi. Mra geh nau rêh n'ho ro. Jêh ri yơh mông aơ mpôl phung kon văch kăp iăt nau May ngơi. Dăn Kôranh Brah Ndu Mbơ̆, tâm amoh Kôranh Brah Yêsu Krist njuăl Brah Huêng Ueh, jêh ri kăp kơl lĕ rngôch phung chroh May kăp iăt ăn gĭt rvăng, jêh ri nhôt Brah. Săm nti kon nơm, gay ma Brah kloh rah vah tĭng nâm nau Kôranh Brah ŭch. Nhhơr mâu trŏ tâm ti Kôranh Brah, nkhŭt dâng ngih rêh, dâng ngih Brah tâm nau ngơi aơ. Kon mbơh sơm jao lĕ ma amoh Kon Kôranh Yêsu Krist. Amen. Lah ueh, dăn he gŭ. Ta đŏng gŭ maak ngăn ngên, jêh ri he dơi tăng jêh nau Brah Ndu ngơi, trong tơm ăn ma he, tâm du sĭt nau Brah Ndu ngơi Kôlôsê 2 trong 6. He saơ nau Kôranh Brah lah ta. Khân may dơn jêh Kôranh Brah Yêsu Krist, jêh ri chuat hăn hom tâm Păng pô nây. Lah ueh ma Kôranh Brah, he nar aơ nâm bu lĕ rngôch he mpôl phung chroh yơh, he dơi tât ta he. Dơn jêh Kôranh Brah Yêsu Krist, nâm bu tât he chroh jêh ma Kôranh Brah. Dơn jêh Kôranh Brah, jêh ri he chroh jêh ma Kôranh Brah. Tơlah phung chroh nar aơ ma Kôranh Brah jêh, mâu knŏng he chroh dŭm nây dơm ôh, mâu păng đŏng. Jêh ri chuat hăn hom tâm Păng pô nây. Chuat hăn hom tâm Păng pô nây. Khân ay rvăng lĕ tâm nau aơ. Nau rêh mpôl phung chroh mâu knŏng dơn Kôranh Brah gŭ dŭm nây dơm ôh, ƀiălah ăn he lŏ chuat tâm Kôranh Brah kăp nây đŏng. Ê nau chuat aơ tâm tât jêng nâm bu, he gĭt nau chroh he mâu knŏng chroh nsrŭng dŭm nây. Không những chỉ nhận Chúa Giê-su rồi đứng đó mà chúng ta vẫn bước đi trong Ngài. Thì ấy có nghĩa là đức tin chúng ta mỗi ngày lớn lên trong đức tin của mình. Yor nau chroh he nar aơ ăn ƀrư̆ nar, ƀrư̆ văch ma têh. Yor he uănh tâm dâng aơ, gay he saơ ê bôk nau he nti nar aơ, chuat hăn hom tâm Kôranh Brah ăp nar. Chuat hăn hom tâm Kôranh Brah ăp nar. Hãy bước đi trong Chúa mỗi ngày. Tơlah he nti ndrel, nkah ndrel tâm ê bôk nau nti aơ, chuat hăn hom tâm Kôranh Brah ăp nar, jêng nau chroh he mâu knŏng chroh nsrŭng dŭm nây dơm. Geh ăp nar aơ oh nô he, phung chroh lah êng ma phung Bunong he tâm Dak Nông, mâu lah Bình Phước, mâu lah Ki Trôn. Nar aơ, năng ai tâm Việt Nam he, 90% he chroh ma Kôranh Brah. 90% lah chroh ma Kôranh Brah, ueh ngăn ngên. Ƀiălah nau chroh âk mpôl phung chroh nar aơ, ôi aơ knŏng chroh nsrŭng dŭm nây dơm. Mâu hôm lŏ hăn. Hăn mâu kơt hăn ta nây, mâu hôm lŏ hăn tâm rƀŭn, mâu hôm lŏ hăn mbơh sơm, mâu hôm lŏ hăn tâm gop, mâu hôm lŏ geh nau ŭch nhhơr săk jăn pah kan ma Kôranh Brah ôh, knŏng gĭt lah chroh dŭm nây dơm. Yor ri yơh he nar aơ gŭ ŭch nkah ngih Brah Ndu he, ê du mpôl jê̆ lĕ tâm bri gŭ năch aơ, lĕ rngôch phung oh, lĕ rngôch phung nô, lĕ rngôch phung he jêng u, jêng che, jêng me, jêng mbơ̆ tâm rnăk sa. Ăn he chuat hăn hom tâm Kôranh Brah ăp nar gay ma leo oh, leo kon, phung ur jêh ri leo sai khân ih, jêh ri phung sai leo ur, leo kon khân ih, chuat tâm Kôranh Brah, mâu knŏng du nar, mâu knŏng du pơh, mâu knŏng du khay, mâu knŏng du năm, geh lah ăn he hăn chuat tâm Kôranh Brah ndah ăp nar, kơt nđa geh lah. Lôch nau rêh he nơh. Ri he nar aơ ăn oh nô tâm trong nau Brah Ndu ngơi ŭch he nti nar aơ chuat hăn hom tâm Kôranh Brah ăp nar jêng chuat tâm Kôranh Brah du bông nau rêh. Lah ur ri a, nkah ur. Lah sai ri a, nkah sai. Lah oh kon ri a, he lŏ nkah ndrôl oh kon. Yor dah mâm ƀư, neh ntu he gŭ rêh aơ. Kachao khân, pama khân, mâu lah ni bơhơt khân tâm neh, pă bă chroh êng êng. Lĕ jêh nâm bu, tơlah khân tât tăn tŭp pah kan. Nau chroh êng êng đŏng, ƀa ƀă phung jăp chroh, ƀa ƀă phung mâu jăp chroh, jêh ri tât tăn tŭp nây đŏng, geh ƀa ƀă hôm ay ôt nau mbơh sơm tâm săk, ê lor sông sa nar. Geh ƀa ƀă nây mâu hôm mbơh sơm. Saơ ê ban, bai mâu lah ndŭn mpôl oh nô i kan jêng nây mâu mbơh sơm, he ri kơt mâu mbơh sơm đŏng. Mâm ƀư, tơlah kơt nây, he chuat tâm Kôranh Brah ăp nar đŏng lah nơh? He phung chroh ma Kôranh Brah mâu dĭl ôh nau mbơh sơm. Mâu dĭl ôh nau tâm rƀŭn. Mâu dĭl ôh nâm bu nau he tâm nây ma Brah Ndu. Tơlah mâu geh Kôranh Brah, ăn oh nô, he mâu geh dơi tât tâm bri bu aơ. Ăp ngăn phung he nar aơ ŭch tât tâm bri bu aơ. Ŭch tât tâm bri bu aơ đŏng, ƀa ƀă jêh ma, hay là bằng bu nau, hay là jêh ma ngâm tâm nau văng kăp rap sa. Giờ là chúng ta chỉ đến nước Mỹ, có một số người chỉ là chìm đắm trong công ăn việc làm, không còn nhớ đến để chúng ta thờ phượng Chúa mỗi ngày Chủ nhật. Nta tât bri Mi, gâp tât tâm bri Mi năm 2004. Thầy Pham là cái sinh Pham. Gâp tât tâm bri Mi aơ, gâp hôm hội păng ma Commonwealth măt ta nây, păng jŭn gâp lah kan, păng jŭn lah kan, jêh tât tâm ntŭk kan êng êng jêh jêng nây. Gâp jêh hir tâm gâp ri, ôi geh ngih Brah, ê geh ntŭk ngih Brah. Gâp mâu gĭt ôh ngih Brah. Ngih Brah nây bu nau mâu gĭt, mâu hŏ geh bu nau nây. Nây kơt hŏ đŏng, mâu gĭt đŏng ngih Brah ntŭk i di. Geh tât ta lơi mĭn hăn ngih Brah aơ hŏ. Mâu di yơh may. Lơi mĭn hăn ngih Brah tê̆ hŏ. Mâu di yơh may. Lơi ngih Brah hăn Yuăn hŏ. Gâp mâu gĭt ôh jêng. Jêh ri gâp mâp bơh lơi Yuăn ri. Păng lah yuh gâp ơi, yuh ơi, gĭt đŏng ngih Brah yơh, đŏng phung Yuăn lah. Hội Thánh Tin Lành người Việt, chị biết không? Ŭch ma he jêh ri ngăn yơh, jêh tât ta, gâp ơi.